Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. I can see life in all of us. Atye aneno ni kwo tye i komwa ducu. I really want to thank God for this time. Amito ni apwoyo Obaŋa pi caa ni. And take this opportunity to welcome all of you. Ame kwanyo daŋ me jolowu ducu. And we pray that those who are still on the way should hurry also, because if they don't hurry, jo ame tye i kor yo daŋ mito obuny kengi me lworo otuno. They will be really left behind. Me wek gin pe odoŋ cen. We want to thank you for accepting to come Opwowu me ye me bino to this day. I nino a tin-ni. We know this is a very, very important day for the life of the church in Lango. Aŋeo ni tin obedo nino a pire tek pi kanica ame tye i Lango kan. And I want to believe here that the Lord is going to do what he wants to do in Lango, the sub-region. Ni Obaŋa tye kede tyen kop kede ŋo en amito ni en tim i Lango. As my sister has already said, Acalo aminna okobo oko kan. For us, we count this a very important time. Wan obino i cawa a pire tek. And we know that the Lord is doing something Wan oŋeo ni Obaŋa tye akelo ginnoro. In the country of Uganda. I lobo me Uganda kan. Therefore, you should really open up your heart. Myero iyab kori. And for the first time, Pi tyen acel. I want to ask you to remove the goggles that you have been putting on. Amito akwayi ni ikwany karabinnoro nwoŋo iketo i waŋi. You know, many people, when they are called for sharing like this one from the Bible, Jo apol ka olwoŋogi i laro kop me Baibul kiti, they come with goggles. Gin obino kede araŋ me dyaki oketo i waŋgi. Spectacles. Gi kwan, gilaci. That's what they use for seeing everything that they hear here. Gin ame wan otio kede me neno koppe. Most of those spectacles that we use come from our denomination. Eka, kio ame oketo i waŋwa polle ya i dini wa apapat wan oya iye. I have discovered that in many places those spectacles are very destructive. Wan oŋeo ni i kabedo apol, en kio wan oketo i waŋwa obalo jami apol atek. They don't allow you to hear anything. Pe ye me winyo pwonnyoro dok a ya i te. Except what the spectacles allow, which is what your denomination. Kwanyo ka ŋo ame kanisa wu opwonyowu kede, en ame yin ka waŋi iye. When you do that, you miss the point. Ka yin ibino timo ka kit a dini-ni tye akobbi kede, iya oko i yo, iweko atero oko. I also want to ask those of us who have come here today. Amito ni akwayo wan jo ame obino kan-ni. That for almost all your life, Pi tini kede kwoni loro. Even in your ministry, Naka i dul tic ame itye ticcono. Just like I was. Bedo acalo cawa. I was hearing people speaking from the Bible. An abedo winyo jo tye alok ya i Baibul. Yeah. I was hearing people speaking from the Bible. Abedo winyo jo tye akobo kun ya i Baibul. What do I mean? They open the Bible. Oyabo gini buk i ciŋgi. They read the verse. Te kwano tyeŋ moro kan. Ote wumo oko. And then they start speaking. Ote cako gini lok do. They speak. Gin okobo. Using the Bible. Kun otio kede Baibul. So the Bible is what they use so that they can speak to you. Gin otio kede Baibul me wek gin olok botwu. But nobody allowed the Bible to speak. Ento pe tye ŋattoro keken ame ye Baibul me lok. Praise the Lord. Hallelujah. But we believe that this is the word of God. Ni wan oyeo ni man kop Obaŋa en. So if it is the word of God, ka man obedo kop Obaŋa, why don't we allow it to speak to us? Ŋo kelo wan ye kop Obaŋa ni me lok kedwa? It should be allowed to speak to us, not us using it so that we can speak. Myero ye Baibul me lok kedwa, ento pe wan oti kede Baibul me lok i lok kede jo. Those small books that you have received, Otino tino buk ame igamo-no. What is written inside there, jami ame ocoo iye kuca, is on the texts from the Bible. Obedo dul tyeŋe ame okwanyo i Baibul kan. They want the Bible to speak to us. Kit ame Baibul loko karacel kedwa. When we say we are saved, what does the Bible say salvation is? Ka wan okobo ni olarre, Baibul kobo ni larre obedo ŋo? When we say we want to get born again, what does the Bible say we should do to be born again? Ka wan okobo ni wan obedo jo ame onywale tyen me aryo, Baibul kobo ni ŋo pi jo ame onywale tyen me aryo? When we say we are going to do world evangelization or do evangelism, what does the Bible say that we should do? Ka wan okobo ni owot tuco jiri, Baibul kobbi wan ni myero otim ŋo? And when we say that the Bible says, then we are saying God says. Ka wan okobo ni Baibul okobo, doŋ okobo ni Obaŋa okobo. Because this is the word of God. Mano obedo kop Obaŋa. I want to ask you Amito apenyo. To have your Bible very close. Ni ibed kede Baibul-li. You should have your Bible very close to you. Ni Baibul-li bed aceggi kedi i caa-ni. Because the Bible is going to speak to us. The Bible. Pien Baibul awot lok kedwa. The people that are coming in front here are just going to facilitate. Jo ame abino i nyim man, obedo ka me kukubo ŋo ame Baibul amito kobbiwa. So if you don't have a Bible, you have already made a mistake. Ka Baibul ope i ciŋi, won balla. I would ask you to go back home and bring the Bible. Doŋ onwoŋo myero akwayi, idok naka Lira, iwot iom Baibul ibin kede. If not, run to town here and buy one. Ka pe, iwot i town kan iwilo acelloro, 33,000 kono. Because without the Bible, you are going to listen to people here speaking. Pien aboŋo Baibul yin ibino winyo ka jo en a kop kan, ento Baibul pe alokki. And yet we want you to hear the Bible speaking. Ento kun wan omito ni owiny Baibul ame tye alok. Praise the Lord. Opako Rwot. Praise the Lord. Opako Yecu. Those of you who don't have Bibles, maybe we shall lend you ours. I need to have a Bible. Jo ame pe Baibul, onyo en aromo kwayi wu moro, mere moro. We believe that our prayer for this time is that the Lord who said, "Let there be light." Legowa tye kan ame Obaŋa okobo ni, "Wek lero obed tye." The Lord who said, "Let there be light." Obaŋa ame okobo ni, "Wek lero obed tye" ca. And shine his light upon us today. Twero cwalo lero mere doŋ i komwa tin-ni, ba ocimo akonyo Obaŋa. So that each one of us will see. Me wek ŋat acel acel i akinawa nen ni. We want to leave this place when the eyes of our understanding have been opened. Omito ya kan ame waŋwa me niaŋ tye ame oyabere. So that we begin to see. Me wek wan ocak neno. Because when we begin to see, ka wan ocako neno, we shall have overcome that one. Nwoŋo wan oloo mano. Who does not want us to see. Nwoŋo oloo jo ame pe mito wan onen. That is the god of this age. Mano obedo obaŋa me lobo ni eno. He doesn't want us to see. Obaŋa me lobo ni pe mito wan onen. So we are praying that God opens our eyes. Wan otye olego ni ka wunu waŋwa oyabere, that we shall see. Me wek ote neno. Praise the Lord. Pako Rwot. I will take this opportunity now to introduce the people that have come with me first. Ni amito nyuto wele ame obino karacel kede koŋ namba acel. Because the lady who came in front here refused to introduce herself and refused to introduce us. Pien en okobo ni, dako-ni ocuŋ i nyim ni, pe onyutte daŋ pire kene, daŋ pe onyutogi. So I will just introduce the team very briefly and invite them to greet you. Okay, ne ojolo welewa, ame tye cen kuca me bino motowa. I will greet you very briefly. Pien wan otye kede buk. We want to get into business. They will greet you very briefly. One, two words only. That will be enough, okay? Jo na motowa cicek. First of all, we want to introduce our team leader. Omito nyuto ŋat a loyo Rwotwa ni. We want to introduce our team leader. Omito nyuto. Pastor Joe. Pastor Joe, you are most welcome. You are welcome. And Pastor Joe is with his wife. And Pastor Joe tye kede dako mere. So let's welcome them. Let's welcome them. Let's welcome them. Bino, bino, bino. They will just greet you very briefly, very, very briefly. Then I will introduce others. 저희는 우리 살아있을 때 세계복음화를 완성하려고 뛰고 있습니다. We are running to do the world evangelization in our days. Ni wan otye me tiyo tic me tuco jiri. Amen. 지금 전 세계 100개국의 제자들하고 함께 세계복음화 하고 있습니다. Right now we are doing world evangelization with disciples in 100 nations. Jami man i caa-ni otye tiyo kede tic me tuco jiri kede tic me missionary. 그런 중에 하나님께서 우리를 이곳 우간다까지 인도하셨습니다. And God allow us to come to Uganda. Obaŋa oyeiwa me bino i Uganda kan. 하나님께서 우간다를 통해서 아프리카 살리실 줄로 믿습니다. We believe that God will do world evangelization through Uganda. En aye ni Obaŋa bino konyogi me tiyo tic me tuco jiri i Uganda kan. 여러분들을 통해서 우간다와 아프리카가 살아나게 되기를 바랍니다. I hope that God use your life to do the world evangelization. En aye ni Obaŋa bino tic kede kwowa me tiyo tic man me tuco jiri. 하나님께서 허락하신 말씀, 이 복음을 깊이 있게 듣게 되기를 바랍니다. I hope one of you listening to this message that God allows. Ni ageno ni wan obino winyo kop man ka Obaŋa okonyo iye. 감사합니다. Thank you so much. 예. En opwowa. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. He's our team leader in this ministry called World Evangelization in Our Days. En obedo atelwa adit ame tye atiyo tic man me jiri i Angola, i God bless. And he is from Korea, South Korea. He's from South Korea. Obedo dano ame oya i South Korea. That's where our team leader comes from. Mano kan en oya iye no. Thank you for welcoming him. Ni opwowu me jole. Primavera, can you wave and say who you are from there? Can you wave and say who you are? Wave to us from there. I said wave and say who you are. Come again? No, come first, come first. Just wave. I said wave and say who you are. Wave like this. Yeah, like this. Yeah. Greet them. She's a missionary. She's one of our missionaries. En obedo. And she's based in Mexico. En bedo i Mexico. So, why don't you stand up and wave? Say who you are. Dano ca daŋ okobo ni. That one is also one of us from Korea. Mano oya i Korea. Just wave like that. Yeah. Yes. Introduce Mama Cho. I mean, his wife. Okay. Then we have come with the team leader for this group, which is going to be here, is him. Ŋat a loyo group okene ame tye kan en ca. He will introduce himself when he comes on stage. En abino nyutte ka en otuno kan. The ground coordinator, you have seen her here. Ŋat a tye aloyo, lalaŋo, daŋ ineno wunu ko otuno kan. The two of you, can you stand up? They see you also. Jo aryo kene ni, ya wunu malo wek daŋ onenwu. Can you just wave, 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 wave? Ni jo aryo, babu ciŋwa, jol wunu jo aŋwen. So, those are going to be with you for two days, I think. Mano jo ame abedo kedwa pi nino aryo-ni. They will finish with you tomorrow. Gin otyeko kedwa diki. Having said that, we want to get into business now. Obedo ni odonyo doŋ i kom gin atir atir ame okelowa. Speaker. Amen. Bocci kubo waya ca ocot. I broken the wire. They are picking chairs. Julius, Julius, run, run, run. Jo obino cen, kwe ni mot owotewu. Pe igwoko wunu cawa. Praise the Lord. Wun en imio waya ocon. Mot awotti i ŋeti kano gire. Na wun ŋat ibedo i ŋeta. Praise the Lord. We want to believe that all of you are pastors. Amito, an ageno ni wun ducu ni ibedo wunu okwati. Is that true? Yes. Can I have a show of hands for those who are pastors? Ni okwati, okwati tiŋ ciŋi malo, okwati. If you're a pastor, put up your hand. Ibedo akwat, tiŋ ciŋi malo. Put up your hand properly if you're a pastor. Tiŋ kom aber. What about if... Dano mo dok tye aloko, dano mo tye abalo wi jo. If you are a bishop, if you are a bishop, put up your hand. Jo okene dwok ciŋgi piny, bishop keken, jo ame owiro me bedo bishop. We are sitting. Three bishops. Yes. Thank you. You're welcome. Is there any other category that I don't know? You are a head of laity, a head of Christians or something. Are you here? Ibedo deacon. Youth leader? Youth leader, jo obedo youth leaders, nen ciŋgi malo. Youth leader acel. Edgar. Is there any youth leader here? Youth leader, otye anyuttowu, itye bedo ba pe, itye winyo leb an atye akobo ni. Youth leader pe, Edgar daŋ pe, deacon daŋ pe. Tye ka okwati keken mom? Okay. Okay, no problem. No youth leader. Now, oh, no, that lady is there. Let's try again. Pastor, put up your hand properly. Okwati, jo atye atelo kanisa. Pastor, put up your hand properly. Please, lift up your hand. Why don't you want to lift? Ŋo, itye ilworo ŋo? If you are a pastor. Minnono pe otiŋo ciŋe, tye acoc ka, obedo ŋo? Pien wan pe omito ŋat a pe obedo akwat kan. Okay. Those are pastors. Bishops, put up your hands again. Bishop, eh? They are sitting. There are now four. There are now four. With you. Okay, okay. Are you not one? I'm the one. Hey, put up from there. Oh, okay. Yes. So we have four bishops. Yeah, together with bishop pastors. Aŋwen. You're welcome. You're welcome. Can you stand up and we pray? Ni oya malo, me wek oleg wunu. Wan ducu, oya malo, bed ti. Coc nono pe agik. Omega apwony. Lift up your hands and let us pray. Ni otiŋ ciŋwa, ote lego wunu. First in your own language, thank God for... Ni leg kede lebbi, leg kede leb a jo turwu, pwo Obaŋa. I want you to ask God to open your eyes, the eyes of your understanding. Me wek Obaŋa yab niaŋŋi. O Yecu. Oyo. In my book. In my book. Teaches. Ask God to open the eyes of your understanding today. Kwa Obaŋa me yabo tammi me niaŋ. Ask him to break down the strongholds that are in your mind. Kwae me wek tur jami mogo areco ame onwoŋo ocego tammi, ame mii pe iromo niaŋ kop Obaŋa. So that your mind can allow itself to receive new things. Wek tammi ye me gamo jami anyen. Yes. Yes, boy. Father, we want to thank you for this wonderful opportunity. Papa, omio opwoyi i odiko man. Because there's nothing that we can do of our own except that which you want to do. Pe tye gin a wan oromo timo ame yin Obaŋa pe iye ni myero timere. We thank you for granting us this day. Opwoyo daŋ me kelowa tin. Even an opportunity to listen to you from your word. Miowa gum me wek owiny aya i boti. We thank you for the gift of your Holy Spirit. Opwoyo pi mot me Cuny Aleŋ ame imiowa. Whom you have ordained to be our teacher. Ame yin imio me wek bed apwonywa. We believe as we sit here today. Wan oye ni wan obedo kan. That your Holy Spirit who is in us, Lord, Cuny Aleŋ bino bedo i iwa. Will pick from your word and teach us. Bino loko kun be koppi te pwonyowa. Will pick from your word and instruct us. Bino kwanyo ya i kom lokki te nyuttiwa gin a myero watim. Will pick from your word and guide us. Bino kwanyo i kom lokki te nyuttiwa kit a myero wan owot kede. That the eyes of our understanding may be opened. Daŋ niaŋwa bino yabere. That we can get to know you better. Me wek ote ŋeyi dok aber akato. When we know you, we have eternal life. Ka wan oŋeyi, nwoŋo otye kede kwo a perakino. Thank you, Father. Opwoyi matek, Papa. For we pray and thank you in the name of Jesus. Wan olego dok opwoyi i nyiŋ Yecu Kricito Rwotwa. Bab cwa pwoyo Obaŋa. Amen. Romo nwoŋo kabedo. Let us be seated. Bed wunu piny. Praise the Lord. Pako wunu Rwot. Praise the Lord. Pako wunu Rwot. We are here for world evangelization in our days. Wan otye kan pi lok me tuco jiri. We are not an organization. Wan pe obedo gurup. But we are a people spread over 100 countries now, but with one purpose in mind. Wan obedo jo ame obebe i lobe apol a romo 100, ento pi tyen kopporo acel. To fulfill the Great Commission. Me wek ocob lwoŋo ame rik olwoŋowa iye ni otim. To fulfill the Great Commission. Me cobo cik ame rik Yecu ocikowa ni myero otim me tuco jiri. So we are like-minded people. Like-minded people. Wan obedo jo ame tamgi oyabo. Yes. We are all like-minded. Wan obedo jo a tamwa oyabere. And we have come here. En omio wan obino kan. To find some more like-minded people to join in. Me wek obin onwoŋ jo a daŋ tamgi oyabere, wek onotte karacel kedgi i tiyo tic man. We are praying that we shall find them here. Legowa tye ni onwoŋo ŋat i akinawu kano, jo a tamgi oyabere. That's why we are here. En Gin omio wan otye kan ennono. But for you to become like-minded like us, me miyo yin a tammi yabere bala en. Then you first need to know our mind. Myero koŋ iŋe koŋ tamgi tye niŋo. And then you can judge whether you are like-minded. Me ka yin icako ŋolo ka yin a tammi oyabere bala gin. The good thing is this one. Gin aber iye en ene. Our like-mindedness comes from the Bible. Tamwa oyabere ni oya i kom coc i lok Obaŋa. It is not based on our own knowledge. Pe oya i kom ŋec kede ryekowa kenwa kenwa. It's based on the Bible. Ocuŋ i kom lok Obaŋa. So, if you're going to be like-minded like us, then you are going to be a Bible-minded person. Ka yin daŋ tammi bino yabere bala gin, nwoŋo myero koŋ icak niaŋ i kom kop Obaŋa, ame obedo Baibul. That's why we shall spend the whole of these days sharing only from the Bible. En omio tinni otyeko nino ni duc me bedo leleo i kun ya i Baibul. Just before we start looking at our books, we want to start from the Bible. Ame pwod pe oneno bukewa ni, koŋ kwany wunu i Baibul. I first want us to open our Bibles. Read. Koŋ yab wunu Baibul wano. Read with me in Matthew 24. Okwano Matayo cura 24. We want to read verse 14. Tyeŋŋere 14. If you have it in your Bible, please read. Ni ka ituno, kwanniwa oko i bukkino. Have you reached it in your Bible? Please read. We are reading from Matthew 24. Yes. Verse 24:14. 24:14. 14. And it is reading. Yes. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us read from the Luo. From Luo? Yeah. I thought the Luo people are looking at their Bible, so you don't need to read. Okay. They are already looking at their Bibles. Oh, ni onwoŋo itye neno i Baibul, doŋ pe akwano mewu. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. Something very serious is being said in this verse. Ginnoro a pire tek tye ame okobo i tyeŋŋi. I want us to notice something. Omito ni koŋ nen wunu. This gospel of the kingdom, ni amut aber me ker Obaŋa ni, shall be preached throughout all nations. Myero opwony i wi lobo luŋ. As a testimony. Me acalo caden. As a witness. Acalo caden. Then the end will come. Eka agikki te bino. What do I want you to see here? Ŋo a wan omito nen i kan? Which the Bible is saying. Ame Baibul tye akobo. That the purpose of world evangelization, tyen kop me tuco jiri ni, is a covenant of the second coming of our Lord. Obedo cikere me bino adwogo a Rwotwa me tyen aryo mere. It is the second coming of the Lord that is called the end. Dwogo a Rwot en ame otye alwoŋo ni agikki. But we have something to do first. Ento tye gin ame myero koŋ otimi. He says, "This gospel, this gospel of the kingdom." Ni amut aber-ri, amut aber-ri. So it is this gospel of the kingdom that prepares people for the second coming. Ka kop me ker Obaŋa ni en ame yiko jo pi bino a Yecu Kricito. It is this gospel of the kingdom that prepares the world to the end. En kop Obaŋa ni me locci en ame yiko jo me tero jo i agikki. And I think that's why Jesus sent out his people, saying, "Go into all the nations of the world and make disciples." En gin omio Yecu ooro jo mere kobo ni, "Wot wunu i wi lobo luŋ, iwot ilok wunu jo obed jo aluba." So, the most important thing that has been said here is that this gospel. Gin a pire tek ame okobo kan obedo amut aber-ri. Which means there is a gospel of the kingdom. Ame nyuto ni tye amuttoro aber me ker. There is a gospel of the kingdom. Tye amut aber me ker. And for us to prepare people to come, then we need to use the gospel of the kingdom. Me wan iyiko jo me bino, myero oti kede amut aber me ker. If we are to prepare for the Lord to come, then we need to use the gospel of the kingdom. Ka omito yiko jo me wek Yecu te dwogo, myero oti kede amut aber me ker-ri. If there is the gospel, this gospel of the kingdom, then there might be other gospels. Ka amut aber tye, nen ba amuttoro a dok tye. Why is he saying this gospel? Ŋo omio okobo ni amut aber-ri? And then he says, "This gospel of the kingdom." Dok ni kobo ni amut aber-ri me ker-ri. He wants to be very specific. Omito bed wunu kom ame ocuŋ atir. He wants to be very particular. Obed kom kannoro koŋ. So that you don't miss. Me wek pe... missing or mixing. You don't use another thing. Me wek pe oti kede gin okene. But you only use this gospel of the kingdom. Ento oti kede amut aber me ker. Not another thing. Pe dok gin okene mere. There could be another gospel. Amut okene daŋ romo bedo tye. There is no problem about that one. Peko moro a pe i man anyara. But if you are preparing for the second coming of the Lord, ka itye i yikere me kuro dwogo a Rwot me aryo, he's saying, tye akobo ni, use this gospel of the kingdom. Ni ti kede amut aber me ker Obaŋa ni. For everybody who wants to be involved in world evangelization, ŋattoro keken ame amito tiyo tic man me rabo amut a kop Obaŋa ni. The first thing, gin a pire tek. Where is the gospel of the kingdom? Ame amut aber me ker-ri. You first get the gospel of the kingdom. Me acel myero koŋ icak nwoŋo amut aber me ker Obaŋa. Then it means you can prepare for the second coming of the Lord. Mano nyuto en gin amio ite yubere me kuro dwogo a Rwot me Aryo. Then it means you can go and preach it as a testimony. Me gin omio iromo ya i tuco jiri, miyo caden. If you get another gospel, ka ikwanyo amut aber okene mere doki, you have already missed the point. Yin nwoŋo iya oko i kakan ame oketo iye. So what is therefore important for us? Ŋo a pire tek pirwa kannono? Today the most important thing. Gin a pire tek tinni ni, we want to look into the Bible. Omito nen Baibul. Get the witness of the Bible. Neno caden a tye i Baibul. Get the witness of the word of God. Neno caden a tye i kop Obaŋa. But where is the gospel? Amut aber tye ka kwene? Which is it? Tye ka kwene? Is it there in the Bible? Tye kannoro ame ocoo i Baibul? Has God given it to us? Ame Obaŋa omiowa? Or should we just use anything? Nyo wan okwan onyo oti kede ginnoro keken? If we use anything, we shall be in trouble. Ka otio kede ginnoro kene mere, nwoŋo wan doŋ odonyo oko i peko. Because he said, "This gospel." Otye akobo ni amut aber-ri. We should ask him, "Where is it? This gospel, where is it?" En amut aber-ri, kara tye kwene? So this morning we want to start looking at our books. I odiko-ni omio ocak neno bukwa-nu. And the first that we want to share is the gospel of the Bible. Gin a wan omito ni onotte wunu iye obedo amut aber ame tye i Baibul. Hallelujah. Hallelujah. Can somebody come and help us get a table here? Ŋattoro romo konyowa kede meja kan? We need a table here, here, here. Otye omito ti kede meja kan. Not on the side. We need a table here. Young pastors, come and help Winifred. Can that be divided? It is one table. Bring it all here. Bring all of it here. Then, no, yeah, bring that one all here. It is okay. We shall be on the sides of it. No problem. Praise the Lord. Pako wunu Rwot. So the first thing we want to do this morning is to try to look to the Bible and see the gospel of the Bible. Gin ame omito neno odiko ni, omito nen kop Baibul, te neno amut aber ame tye i Baibul. Because I really believe Pien an aye ni that the gospel of the Bible is the gospel that Jesus was saying, this gospel. An aŋeo ni amut ame tye i Baibul en obedo en ame Yecu tye akobo ni amut aber me Ker-ri. So first of all, we want to see what is the definition of the word gospel. Amut aber gonyere ni ŋo? I know your language already says good news. Praise the Lord. Ni aŋeo ni yin icok kobo ni. I saw the bishop was trying to translate and he couldn't find the word gospel. He only found good news. Gin an akobo, lok agoyo ni amut, ni agoyo ni good news, ento pe agoyo ni gospel. Gospel obedo ŋo ko? What did you say in your language? Good news. Gospel, gospel. Yeah, what did you say? Good news. Say it in your language. Amut aber. So he has already given us the meaning. Ni dok agonyowu tyene daŋ oko, ni gospel ko en ni amut aber. The English people say gospel. Jo me leb munu kobo ni gospel, a wan leb Lango kobo ni amut. You just say gospel. Oh, gospel. Aha, that's what the English people say. Jo me leb munu kobo ni gospel. But when it comes to us, ka obino botwa, we don't say gospel. Wan pe okobo ni gospel. We say good news. Wan okobo ni amut aber. So the meaning of the word gospel is good news. Praise the Lord. Amen. That's what it means. Can we just confirm that from scripture? Kono dok omok wunu kun ya i kop Obaŋa. Luke chapter 2. Luka cura 2. 10, 11. Somebody read. Luka cura 2. Luke chapter 2. Luka cura 2. 10, 11. 10 tuno i 11. Ya wunu oyot. Luke chapter 2, 10, 11. Luke chapter 2. 10, 11. 10, 11. Yes. Is reading. And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. 11, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pako Rwot. You see, the angel says, "I bring to you good news." Amalaika okobo ni, "Tin ni akelliwu amut aber." If gospel is good news, ka Baibul obedo amut aber, then what is the good news? Amut aber obedo ŋo? What does the angel say? The good news is? Amut aber okobo ni, gin Baibul okobo ni amut aber, Today in the city of David. Ni tin ni paco a Daudi. Somebody is born. Somebody, ni ŋattoro tye ame onywalo. Somebody is born. Ŋattoro tye ame onywalo. So the good news is about somebody. Amut aber tye i kop i kom dano moro. The good news is not about something, but is about somebody. Amut aber pe tye i kop i kom ginnoro, ento i kom dano moro. The good news is somebody. Amut aber dok obedo dano moro. It is not just mere words, it is somebody. The good news is somebody. Pe obedo ka lok keken, ento amut aber obedo dano. Praise the Lord. Opako Rwot. So the good news is somebody. Amut aber obedo dano moro. Well, we were only defining the word gospel. Onwoŋo tye omito gonyo tyen kop me gospel. And you helped me already to define it. In your language, it is good news. But when we look at the Bible, ka yin ineno i Baibul, we are given some few warnings about it. Omiowa kwenya kinnogo. So that we are able to look very carefully to discover what the gospel is. Me wek onen ni diro ŋo ame Baibul kobo. Let's see what Paul says. Kono nen ŋo a Paul kobo. As a warning to us. Acalo akwenyakin botwa. So that we shall look carefully. Me wek onen i waŋ abit. And we can also discover whether we have been having this gospel or not. Me wek ote moko ka otye kede amut aber onyo pe. Let's first go to Galatians. Koŋ onen buk a Galatia. Chapter 1, verses 6 to 9. Cura 1, tyeŋ 6 naka i 9. Let's first go there. Wot kan oyotoyot. Look into your books. If you want to write, write within your book. Ka imito coyo, coyo oyotoyot. This book is now yours. Ni buku meri, ico kom. It is yours. Open it, follow the discussion from there. You understand? Bishop, can you say that again? Ni buku meri, ico. It is yours. Obedo meri. Follow the discussion from there. Lecture number 1. Ni nen jami luŋ ame tye kan ni, lub iyore iyore. Open lecture number 1. Galatians chapter 1 verse. Lecture 1. The gospel of the Bible. Have you opened there? Yes. Ni jiri moro ocele pe, tyeŋ 6. Let's follow from there. An awuro kit ame ilokere wunu kede oyot. Let's read Galatians chapter 1. Ikwero wunu ŋat a rik olwoŋowu i winyo a Kricito, dok itye ka lokere wunu i amut aber ocele. Amut aber ocele gire mom, ento tye jo mogo a tye ka balo tamwu oko, kun omito loko amut aber i kom Kricito doko gin apat. Ento kadi bed wan onyo amalaika moro ame oya i polo, orabbiwu amut aber ocele, a dok pokere oko, en a rik orabbiwu ca, myero cen oko. 9. Acalo rik wan okobbiwu koŋ, dok pwod anwoŋo kobbi amanni, ni, ka ce tye ŋattoro ame tye arabbiwu amut aber ocele, apokere oko i en a rik igamo wunu, myero icen oko. Amen. That is 6 to 9. Praise the Lord. Pako wunu Rwot. Praise the Lord. Pako wunu Rwot. Don't concentrate on looking at the book, also lift your eyes to me. Ni pe ibed ŋiyo ka buku, inene daŋ, en omii ite niaŋ. You'll be writing in your book, but also look at me. Kara kono bed ni itye icoyo ginnoro piny, waŋi pe rweny i kome. What are we hearing from God? Ŋo a wan otye owinyo wunu i bot Obaŋa? God is speaking by the Holy Spirit through Paul. Baibul tye alok kun be i Cuny Aleŋ i komwa. And this is what he said. Man en gin a en okobo ene. Saying to the church in Galatia. Okobo bot kanica ame tye i Galatia. Some people are throwing you into confusion. Ni jo okene tye akelo apokapoka. They have come Gin obino with another gospel. kede amut aber okene mere. And then he says, which is actually not. Ame dok pe kome obedo. Which is not a gospel. Ame pe kome obedo amut aber. So they had come preaching some kind of good news which is actually not the gospel. Obino gini, ocako pwonyo gini amuttoro aber, ame pe obedo amut aber, ame obedo me a Kricito-ni. What does that mean to you? Mano kobo, gonye niŋo boti? It means a preacher can preach. Gonye ni atuc jiri romo bedo tuco jiri. And if you are not very careful, Ka pe iryek aber, you will be hearing like he's preaching a gospel. Ibino winyo ba en tye atuco jiri kokome. But when you put it under the torch, Ka ikwanyo toc ame obedo kop Obaŋa ite menyo kede, Paul put that gospel in the torch. Paulo okwanyo amuttono te menyo kede maccoro. And what did he discover? Ŋo en te neno iye kano? Another gospel which is not even gospel. Onwoŋo oneno amuttoro ame pe obedo amut aber i kokome. So there could be another gospel. Twero bedo amuttoro daŋ tye gire. Maybe you could have also had another gospel. Ca okene bedo ke onwoŋo iwinyo dok amuttoro aber okene daŋ. Maybe we could even get saved by another gospel. Ca okene ilarre kun be i amuttoro aberoro okene mere. But when we use the word of God to see it, Ka wan otio kede lok Obaŋa me neno, we discover it is not the gospel. Omoko ni pe obedo amut aber. That's what we are here going to do today. Mano gin a wan oneno tin. We're going to look at the gospel that we have been calling gospel. Oneno ŋo, amut ame wan onwoŋo olwoŋo ni obedo amut aber. We want the approval of the Bible. Omito ni Baibul en amokkiwa. To confirm that it is gospel. Me mokkiwa ni mano obedo amut aber. We want the approval of God to confirm that is gospel. Wan omito amok ame ya i bot Obaŋa ni mano obedo kop en kikome. But what does Paul say? Ŋo a Paulo okobo? If somebody has come to you, ni ka ŋattoro obino botwu and preaches a gospel te tuco jiri moro other than the one I preached. Apat i en an atye akobo ni. So Paul is saying, Paulo tye akobo ni, what he preached is the only gospel. Gin a wan otuco en obedo amut aber a Kricito. I think that's why he said in Romans chapter 1 verse 16. En gin omio en okobo i Roma cura 1. That I'm not ashamed of the gospel. Ni an lewic pe maka i amut aber. Because it's the power of God. Pien obedo teko Obaŋa. Unto salvation. Ame laro jo. Which gospel was he talking about? Amut ene ame onwoŋo. The one he preached. Gin ame onwoŋo en otuco. So you notice there are a few things that we want to iron out here today. Tye jami mogo anok ame otamo ni koŋ okel wunu oko. One of them, Acel iye. I have already told you. Akobbiwu oko. That ni with that gospel, ibe i amut ca, we can prepare the people for the second coming of the Lord. Obino yiko jo me kuro dwogo a Yecu me aryo. Then also, with that gospel, ibe i amut aber, people can be saved. Jo bino larre. Which is that gospel? Amuttono aber obedo me ŋo? We must discover that gospel from the Bible, not from people's... Myero onwoŋ oko amut aber-rono kun ya i Baibul. The gospel that Paul says is the power of God unto salvation. Amut aber ame Paulo tye akobo ni obedo teko Obaŋa me laro jo. The gospel which Christ says must be preached as a witness before he comes. Amut aber ame Yecu Kricito tye akobo ni myero opwony, me wek bed acalo caden ame en pwod pe ebino. And Paul hangs a curse over those people who preach another gospel. Paulo te ciko ceno kom jo ame pwonyo gin ame pe obedo amut aber. That let them be accursed. Ni cen obed i komgi. And I don't want to be accursed. An gira pe amito cennoro ken bedo i koma. I don't know whether there is anybody inside here who wants to be accursed. Pe aŋeo ka ŋattoro tye i akinawa ka amito cen bedo i kome. Is there anybody who wants to be accursed here? Ŋattoro tye kan, koŋ itir ciŋi ka imito ni cen obed i komi me pwonyo amut okene apat i me a Kricito. Why don't you put up your hand so that we release the curse for you? Ŋo gire itiro ciŋi malo me wek tin ni ogonyi oko i ceno-no? Nobody wants to be accursed. Pe tye ŋattoro kan ame oye ni. And Paul says, if anybody, even an angel, comes preaching another gospel. Paulo okobo ni ka ŋattoro obino, kara omalaika, me bino pwonyo amut aber okene mere. Let him be accursed. Myero cen ŋattono oko. And you don't want to be accursed. Ento yin giri pe imito ni ceni. Even me, I don't want. Ni en daŋ pe tye amito. So we want to go to the Bible. Omio owot wunu i kop Obaŋa. Let the Bible tell us. Wek kop Obaŋa en akobbiwa. What is this gospel? Amut aber obedo ŋo? Which Paul was preaching, which is it? Ame Paulo tye alok iye ni obedo ŋo? Because that one, no curse. Mano gire cen pe iye. Another one, you get a curse. En okene me ca in inwoŋo ceno. So, Paul, which one are you proud about? Ŋer ame yin itye ikobo kop iye. We also want to know so that we can also be not ashamed of the gospel. Me wek lewic pe makwa i amut aber. Because we shall be preaching the power of God unto salvation. Wan onwoŋo tye opwonyo teko Obaŋa me laro jo. Why don't we ask Paul to tell us? Ŋo onwoŋo mito Paul kobbiwa? Hello? Hello? Brothers and sisters. Omege kede amege. Can we ask Paul to tell us that gospel which he's not ashamed of? Onwoŋo koŋ openyo wunu Paulo me kobbiwa amuttere ame pe romo kelo lewic i koma ni. Can we ask? Koŋ openyo wunu. Let's ask and we hear. Ni openyo wunu mo. I want to hear you ask, Paul, can you tell us that gospel of which you are not ashamed? Ni emite ewinyo kom yin itye ipenyo ni, Paul, ka ikobbiwa amut aber a in itye ikobo-no? Let's ask and... Jo pe tye apenyo, jo pe olok kede Paulo oko. Ask and I hear. You say, "Paul, tell us the gospel." Ni kobbi Paulo, kobbiwa koŋ amut aber-ro. Which is that one you are not ashamed of? Ame yin lewic pe maki iye ni, en amut aber-ro. Amen. Amen. Let's go to the word of God. We go to the word of God, not so? God speak to us. What is that gospel that he gave Paul? Amen. Romans 1:2 to 4. Koŋ kwan Roma cura 1 tyen 4. Romans 1:2-4. Kwan Roma cura 1 tyen 4. Let's read there. Obed wunu kuno. Let us read Romans 1:2-4. Roma cura 1, tyen 1 naka 4. Wun ka ikwero kwano leb Laŋo, jami luŋ akwano i leb munu. Has somebody seen? Romans 1:2-4. Somebody has seen? Ni ŋattoro ocobo iye. Somebody has seen? Let's be fast on the Bible. Romans 1:2-4. Roma cura 1, tyen 4. Chapter 1, verses 2 and 4. 2 to 4, sorry, to 4. Yes, young man, read. Chapter 1. Romans chapter 1, verses 2 to 4. Verses 2 to 4. Yes. Which he had promised afore by his prophets in the Holy Scriptures, concerning his Son, Jesus Christ our Lord, which was made of the seed of David according to the flesh, and declared to the Son of God with power according to the Spirit of holiness, by the resurrection from the dead. Praise the Lord. Amen. So the gospel that Paul was preaching, Amut aber ame Paulo tye atuco. How does he define it? En ogonyo tere niŋo? He says, En okobo ni, it is concerning the Son of God. Ni mannono mako kop i kom Wot Obaŋa. The gospel concerns the Son of God. Amut aber ame mako kop i kom Wot Obaŋa. Which was promised. Ame onwoŋo rik ociko. By the prophets. Kun beo bot odwarpiny. So when you want to get the gospel, you go back to the promises that God made and the prophets prophesied it. Ka imito niaŋ kop i kom amut aber, ya ite dok cen pi neno buk odwarpiny, te neno kwene kwene ame ociko pi Kricito. Because he uses scripture as a witness. En otio kede kop Obaŋa acalo acaden. Which means the prophecies that are written there concerning the Son of God. Nyo ni kop odwarpiny luŋ ame obin ocoo tye akobo kop i kom Wot Obaŋa. Is what the gospel is. Mano gin ame amut aber obedo ennono. So that one, we shall be looking at all the scriptures while we are still here, and we shall see what did the scriptures promise about the Son. Mano wan obedo neno i yore i yore i kop Obaŋa, kede gin ame kop Obaŋa kobo. So now we want to see, how was he preaching it? What was he saying? Onwoŋo rik tye akobo niŋo? And let's start with Paul just when he gets converted. Koŋ ocak i bot Paulo kare en olarre. Just when he gets converted. Kare ame en olokere. What did he preach? En otuco ŋo? Acts 9:22. Koŋ nen koŋ Tic Okwena cura 9, Acts 9, 9:22. Tic Okwena cura 9, 22. What did he start preaching? Ŋo a en otuco? That gospel which he says concerning his Son. Amut aber en tye akobo ni onwoŋo mako kop i kom Wod Obaŋa ni. Let's read there. Koŋ bin bed wunu kuno koŋ. Acts 9:22. Tic Okwena cura 9, tyeŋ 22. What does he say? Ento Caulo gire te medde ameda i teko. Ojudaya rik bedo i Damaciko wigi te cuŋ oko, ka en onyuto atir ni Yecu gire en Kricito. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I don't understand the language he has written, he has read, but I hear something at the end of it. Okay, ni pe ewinyo leb kit a okwano kede, ento gire ewinyo i agikki mere. Let him read. But it's okay, I have already understood. Oh, ni en niaŋ oko. Praise the Lord. Opako Rwot. He was saying, en onwoŋo tye akobo ni, reading from the Bible, kun kwano i kop Obaŋa, that the word of God says, ni lok Obaŋa kobo ni, that Saul grew more and more powerful. Ni Caulo gupu me teko mere tye wot i medde, wot i medde. And baffled the Jews. Eka wi Ojudaya dok te balle oko. Proclaiming and proving from the scriptures, kun tye acura daŋ ni ya i coc acil, that Jesus, ni Yecu, is, obedo, the Christ. Obedo Kricito. So what was Paul preaching? Ŋo onwoŋo Paulo tye atuco? He was preaching that Jesus is the Christ. En onwoŋo tye apwonyo ni Yecu obedo Kricito. That was the message he gave in Damascus. Mano en kop a jiri en omio i Damaciko eno. That you people of Damascus, wun people me Damaciko, I want to proclaim to you, amito ni akobbiwu ni, that Jesus, ni Yecu, is the Christ. Obedo Kricito. That is how he preached. En kite en opwonyo kede. And what was he using? Ŋo ame en tye tic kede? He was using the scriptures. En onwoŋo tye atic kede coc acil. To prove that Jesus is the Christ. Me moko ni Yecu obedo Kricito. I've not heard people preaching like that. Pe jo ducu pwonyo kito. I haven't heard people preaching like that. Pe awinyo gira jo tye apwonyo kito. Since I became sensible. I cakere kare ame waŋa oyabere kede. I never heard anybody preaching like that. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bishop, let somebody come and help me here. I'm needed outside. Brother, can you help? Another translator, please come. Yeah. Come, come. Patrick, you're most welcome. Obap ciŋwa, ojol wunu akwat Patrick. Praise the Lord. Praise the Lord. Opako wunu Rwot. Praise the Lord. Opako wunu Yecu. Praise the Lord. Opako wunu Obaŋa. Praise the Lord. Opako wunu Obaŋa. Praise the Lord. Opako wunu Yecu. Praise the Lord. Opako wunu Obaŋa. Praise the Lord. Opako wunu Yecu atek. I was saying, onwoŋo atye akobo ni, that I never heard people preaching like that when I was young, up to I don't know when. I never heard anybody preaching like that. An pe abino awinyo jo tye atuco jiri kit onwoŋo Paulo tye akobo kaceke ni, cak i kare an pwod atidi, naka doŋ pe aŋeo awene mere. 20 years later, Paul is still preaching. Naka mwaka 20 nono, Paulo pwod tye atuco jiri. Let's check in the gospel, in the Acts of Apostles 17. Koŋ nen koŋ Tic Okwena cura mere 17. 2, 3. 2, 3. 2 naka i 3. 2, 3. 2 kede 3. Aha. Thank you. It is written in Acts 17, verse 2, "And Paul, as his manner was, went unto them, and three Sabbath days reasoned with them out of the Scriptures, opening and alleging that Christ must needs have suffered and risen again from the dead, and that this Jesus whom I preach unto you is Christ." Hallelujah. Amen. 20 years after his conversion. I yo ŋe mwaka 20 ame en doŋ olokere. It has become his manner. Te doŋ dwogo i ŋeccere. That is his way of life. Nwoŋo doŋ en kwo ni amanno. He goes to every place. Woto kannoro ducu. And from Scripture, ni ya i coc acil, he preaches, en tuco jiri, that Jesus is the Christ. Ni Yecu en aye obedo Kricito. That was his gospel. Jiri onwoŋo en rabo enno. That's the one he said, "I am not ashamed of." Mano en gin en tye akobo ni, "An lewic pe maka iye atwal." And that's the one he said, Mano en gin a dok tye akobo ni, "If anybody comes preaching another gospel, Ni ka ŋattoro obino doŋ kun rabo amut okene, let him be accursed." Dano-no cen omyero bed i kome. So which gospel was he preaching? Paulo tye akobo jiri mene? That Jesus is the Christ. Ni Yecu en aye obedo Kricito. And he says, "If you preach another thing, Ni ka ituco gin okene acalacala kede, let you be accursed." Cen omyero bed i komi. What about 18:5? 18. 18:5. 18:5 kobo niŋo? What does it say? Kobo niŋo? Tic Okwena cura 18 tyeŋere 5. Let's look there. Look to your Bible. 18:5. Tic Okwena cura 18 tyeŋere 5, yab ko Baibul-li. Come, come. I want you. What does he say? Kobo niŋo? Tic Okwena cura 18 tyeŋere 5. Yes. Kobo ni, i kare ame Cila gin kede Timoteo doŋ otuno oko ya i Makedonia, Paulo te miyo kare mere doŋ i rabo kop Obaŋa, kun mio caden baŋ Ojudaya ni Yecu gire en Kricito. Amen. Praise the Lord. Opako wunu Rwot. So he is still continuing his business. En onwoŋo pwod tye amedde ameda kede gin me atia. Of preaching the gospel. Me rabo amut aber. And what is the gospel? Jiri-nu obedo ŋo? That Jesus is the Christ. Ni Yecu Kricito en aye obedo Kricito. That is what Paul preached. Mannono gin ame Paulo orabo. As I was saying, Acalo onwoŋo atye akobo ni, I never heard that gospel. Ni an anaka pe awinyo jiri-ni. So I don't know whether you heard it. Pe aŋeo ka wun iwinyo iye. Okay. Praise the Lord. Opako wunu Rwot. What about the rest of the apostles? What were they preaching? Okwena okene-ni gin otuco kede amut aŋo? What was the early church preaching? Kanica acon okato otuco kodi jiri mene? What were they preaching? Gin onwoŋo tye otuco kit kodi jiri mene? Let's check our Bibles. Ko owot ko i jiriwa. Let's start with Acts chapter 2, verse 36. Owot ko i Tic Okwena cura mere 2, tyeŋ 36. What does it say? Tic Okwena cura 2, tyeŋere 36 kobo niŋo? I said we are going to be looking into the Bible, so have the Bible very close. Wan owot neno jami ducu kun ya i coc acil onyo Baibul, doŋ pi mano yab Baibul-li. Somebody read. Ŋattoro kwani. Lobo me Icrael myero ŋe ni Yecu nono ame iguro wunu i kom yataria, Obaŋa doŋ oloko oko odoko. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Peter on the day of Pentecost. Petero i nino ame Cuny Obaŋa opoto kede i kom kanica. Preached the most powerful sermon. En te tuco amut aber meicel. I'm told that 3,000 people got saved on that day. Eka ote kobba ni jo 3,000 te larre nino naca cutu. And what was he preaching? En te tuco jiri aŋo? That Jesus, Ni Yecu. I want all the house of Israel to know. Amito ni jo luŋ me Icrael myero oŋe. Whom you people crucified. Ame wun igure wunu i kor yataria-no. God has made him. Obaŋa doŋ otyeko loke. Both Lord. Me doko Rwot. And the Christ. Dok obedo daŋ Kricito. So what is Peter saying? Petero te kobo ŋo? That Jesus is the Christ. Ni Yecu en aye obedo Kricito. And he said, Jesus is the Lord. Yecu wun iguro wunu ba odoko Kricito oko. And when those people heard it, Ca jo owinyo. 3,000 of them got. Jo 3,000 te larre cutu. What did they hear? What did they hear? Ŋo a gin owinyo? They heard that Jesus is the Christ. Ni gin owinyo ni Yecu ca ame oguro i kor yataria ca odoko doŋ Kricito. So allow him to be Lord of your life. Doŋ pi mannono myero en doŋ bed Rwot me kwoni. That's what they heard. Mano gin en owinyo ennono. 3,000 got saved. Jo 3,000 aman te larre cutu. Hallelujah. Hallelujah. What about the rest of the apostles? Okwena okene-ni otimo ŋo? What were they preaching? Gin orabo amut aŋo? Acts 5:42. Tic Okwena cura mere 5 tyeŋ 42. Let's look there as well. Owot kuno dok i yore acel-lu. What were they preaching? Gin orabo amut aŋo? Doŋ i nino-nu, mom oweko pwony kede rabo amut aber i ot Obaŋa, kede paccigi ni Yecu en Kricito. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Opak wunu Rwot. The Bible says, Jiri kobo ni, the witness of God ni jo ame obedo cadene ame obedo me Obaŋa in the Bible i Baibul is saying okobo ni, that daily ni nino ducu in the temple courts i kacokere a jo Obaŋa and from house to house, i ot i ot, they never ceased gin pe obino ya to preach i tuco jiri and to teach te pwonyo jo the good news. Amut aber. The good news. Amut aber. The good news. Amut aber. Okobo ni amut aber. The good news. Amut aber. The good news. Amut aber. What was the good news? Amut aber-no obedo ŋo? That Jesus is the Christ. Ni Yecu en obedo Kricito. Hallelujah. Hallelujah. So which good news did the disciples preach, the apostles? What good news did the apostles preach? Kit kodi amut aŋo aber ame okwena otuco? That Jesus is the Christ. Kop tye ni otuco ni Yecu obedo Kricito. So they are telling us the good news is that Jesus is the Christ. Ni amut aber tye ni Yecu obedo Kricito. Hallelujah. Amen. That is what the apostles were preaching. Mannono gin ame okwena obedo rabo kare luŋ me kwogi. That is what Paul was preaching. Mano daŋ gin ame Paulo onwoŋo tye arabo. What about Apollos? Apolo kono? What about Apollos? What was he preaching? Apolo onwoŋo tye atuco kit kodi jiri aŋo? You know, Apollos was also a disciple. Iŋeo ni Apolo daŋ onwoŋo obedo apwony jo me doko acalo Kricito. A very powerful teacher of the word. Apwony jo ame pwonyo jo i ŋec aber i Obaŋa. He was learned in scriptures. En onwoŋo tye wot i jiri kede jiri. Trained in very good schools. Opwonye i cukul abeco amalo. He knew about the Lord Jesus. En ŋeo aber atek ŋa Yecu obedo. But the problem with him, he had only known the baptism of Yokana. Gin ame en ka onwoŋo tye dok i ŋec aber aloo ducu, en oŋeo ka batija a Yokana keken. However, Akadi kono bedo amanno, when he met Aquila and Priscilla, i kare en orwatte kacel kede Aquila, things became very beautiful. Jami te lokere oko aluc. So what did he also preach? En te rabo doŋ amut aŋo? Winy koŋ. What did he also preach? Ŋo en otuco? Acts 18:24. Tic Okwena cura mere 18 tyeŋ 24. 28. Acts 18:28. Tic Okwena cura mere 18 tyeŋ 28, 18:28. What did he preach? Pien cen oloyo Judaya i kannaler i nyim lwak kede teko me kop aber. Wot itiŋ speaker ca iket malo malo, pe tye awinyere ka idonyo i leb, ket malo. Ame co ryemo co, pi nyuto ni. Laka twero keto Yecu cok, gire pien pe tye awinyere ka dano en Kricito. Hey! Praise the Lord. Amen. So even Apollos naka Apolo daŋ preached the same good news. Te kom rabo en amut aber acel-li. He argued with the Jews. En te laro kop kacel kede Judaya. And disproved them. Te daŋ moko botgi ni, proving in public debate, moko kun jo tye apyem kannaler. That Jesus was the Christ. Ni Yecu onwoŋo obedo Kricito. Even Apollos, the same thing. Naka Apolo daŋ otimo, otuco jiri acel-li. Now we have discovered amanni wan doŋ oniaŋ ni Paul Paulo preached that Jesus is the Christ. Omoko ni Yecu obedo Kricito. And that is the good news. Amanni amut aber enno. The rest of the disciples. Okwena okene daŋ. I mean the apostles, sorry. Okwena okene daŋ. They also preached gin daŋ orabo amut-ti that Jesus is the Christ. Ni Yecu en aye Kricito. Peter, Petero, one of them, daŋ dano acel i akinagi, also preached daŋ en daŋ otuco ni that Jesus is the Christ. Ni Yecu en aye obedo Kricito. That's what they preached. Gin en gin otuco enno. Then Apollos now Doŋ te bino kom Apolo. Has also come. Apolo daŋ te daŋ bino te nywakere kedgi. He's also preaching. En daŋ te tuco ni Jesus is the Christ. ni Yecu obedo Kricito. And the Bible calls that one good news. Eka magi en ducu Baibul kelo karacel tuŋo ni amut aber. Let's find out another man. Wek koŋ dok onen ŋat okene. Let's check just another man. Wek koŋ dok onen ŋat okene. His name is John. Nyiŋe olwoŋo ni Lakana. The beloved one. Men ame doŋ omaro aloo. The one that the Lord loved. Men ame Rwot omaro aloo ducu. He was always at the bosom of the Lord. En kare ducu nwoŋo tye ame Rwot okwake kore. He would be nearer Jesus than everybody else. En doŋ obedo acok i Yecu akato okwena okene duc. He would have preached a better gospel because he was nearer the Lord. En onwoŋo myero otuc amut aber aloo jo okene ducu pien onwoŋo cok i Rwot kare luŋ. So what did he preach? En orabo amut aŋo? 1 John 5:1. 1 John 5:1. Lakana me acel, cura mere 5, tyeŋere 1. 1 John 5:1. Lakana me acel, cura mere 5, tyeŋere 1. What did he preach? En orabo amut aŋo? What did he preach? Otuco jiri mene? Let's read from the Bible. Okwan akwana kom i coc acil. Let the Bible be the witness, not us. Wek Baibul en aye bed caden onyo amok pirwa. What does the word of God say he preached? Baibul kobo ni en otuco amut aŋo? Dano acel acel ame ye ni Yecu en Kricito, dano-nono atin Obaŋa. Dok dano acel acel ame maro ŋat ame onywalo atin, abino maro atin daŋ. Yes. Dano acel acel who believes that Jesus is the Christ is born of God. Ŋat acel acel ame ye ni Yecu Kricito obedo Wot Obaŋa. And he's very busy preaching to people. Onwoŋo tye ame tic odie matek, kwok tye acwer i tur nyime kan kede kaca me rabo amut aber. I want to proclaim to you An amito ni akob man botwu ni, that anybody here ni ŋat ducu a tye kan who believes that Jesus is the Christ ame ye ni Yecu obedo Kricito, is a child of God. En dano-no obedo atin Obaŋa. So if you want to be a child of God, doŋ ka in imito bedo atin Obaŋa, believe, ye, that Jesus ni Yecu is the Christ. Obedo Kricito. Hallelujah. Hallelujah. That's what John is preaching. Oh, mano kit ame Lakana otuco kede jiri enno. So John has joined them. Lakana daŋ te donyo oko botgi. Praise the Lord. Opak wunu Rwot. Praise the Lord. Opak wunu Yecu. I don't know whether I'm still together with you. Pe aŋeo ka tye ame atye karacel kedwu. So, what is the gospel of the Bible? Doŋ apeny tye ni, jiri ame Baibul kobo ni obedo mene? The good news of the Bible. Ni amut aber ame Baibul kobo. Is that Jesus is the Christ. Ame kobo ni Yecu obedo kom Kricito. Hallelujah. That is the good news that we are supposed to preach as a witness. Mannono en aye obedo amut aber a myero wan otuci acalo cadene. The Lord is waiting for it to be preached as a witness all throughout the nation. Obaŋa tye akuro kit kodi amut ene me atuca bot jo ducu daŋ i wi lobo ducu me bedo caden. Then the end will come. Eka i cennere agikki doŋ te bino. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. Praise the Lord. Pak wunu Yecu atek. And it is for that reason that the Bible was written. Doŋ pi tyen koppono, Baibul obin ocoo pi tyen kop acalo manno. Let's check in John 20:31. Wun koŋ nenu koŋ Lakana cura me 20 tyeŋ 31. What does it say? Lakana 20 tyeŋ 31 okobo niŋo? John chapter 20, verse 31. Lakana cura 20 tyeŋ 31 kobo ŋo? Yabo ba oyotoyot. It's not there in your Bible. Nyo mano wi jo ocoo obin owil oko i Baibul, pe onwoŋere. John chapter 20, verse 31 is not in the Bible, is it? Lakana cura mere 20 tyeŋ 31. It is not there. John. Lakana. The Gospel of John. Lakana jiri ba, pe waraga. It is missing in your Bible. Onyo wi jo obin owil oko, ococ wigi owil oko i bukino. Yes, sir. Ocoo ka magi me wek iye wunu ni Yecu en Kricito, Wot Obaŋa, dok daŋ me wek iye wunu, ibed wunu i kwo i nyiŋe. That is now serious. Mano dok papattere tye ba? Don't you think it has become serious? Pe ineno ni mano dok papattere moro tye anok i kite moro? That the Bible was written. Ni jiri rik obin ocoo. What you are carrying there is written. Gin a yin imako i ciŋi-no, ame itye wot kede-no, ocoo kome acoa. The whole of this book was written. Ni bukki ene obin ocoo me konyo. So that those of us who receive it. Ni jo ducu ame ogamo. Who received the Bible. Ame oye kop i kom Baibul. May believe. Myero oye. That Jesus Ni Yecu. Is the Christ. En aye obedo kom Kricito. And when we believe like that, ka wan oye ni amannono, we have life. Te kobo ni wan otye kede kwo. In his name. I nyiŋe, pe daŋ dok kwo keken, ento kwo a perakino. I nyiŋe. That's why the Bible was written. Mano tyen lok omio Baibul obin ocoo. So that we believe. Ni wan myero oye. That Jesus Ni Yecu. Is the Christ. En aye obedo kom Kricito. The Son of the living God. Ni Wot Obaŋa akwo mere. And that by believing, you may have life in his name. Me ka yin iye, ibed ka cekere kwo i nyiŋe. So when we believe that Jesus is the Christ, we have life in his name. Te kobo ni, ka wan oye ni Yecu obedo Kricito, nwoŋo wan otye kede kwo i nyiŋe me wan oye nono. That's why Paul was preaching. En omio Paulo tye arabo. That Jesus is the Christ. Ni Yecu obedo Kricito. So that when people believe, ni ka jo oye, they have life in his name. Gin ote bedo kede kwo i nyiŋe. That's why John was preaching. En omio Lakana daŋ amanno. That Jesus is the Christ. Ni Yecu obedo Kricito. And when they believe, ka gin oye, they have life in his name. Gin otye kede kwo iye. And that's why the apostles were preaching. En omio Paulo ne tye tuco. Jesus is the Christ. Ni Yecu obedo Kricito. Those who believe, jo oye, have life in his name. Bedo i kwo iye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So what is the gospel then? Doŋ i kakano, amut aber obedo ŋo? Just before I finalize that. Ame pwod pe atyeko ŋo akobo. I want to show you something else. Amito ni ka anyuttiwu ginnoro acel. John chapter 8, verse 24. Lakana cura mere 8 tyeŋ 24. And let's read up to 25. Owoto naka i tyeŋ 25, ŋat akwano. What does it say? Lakana 8:24 naka 25 okobo ŋo? I just show you something there. Amito ni ka anyutti dok gin kakano. Yes. Yeah, read, read. Yes. Ikwano gigi. Man en gin omio akobbiwu ni, wun ibino to wunu i balwu. Pien ka mom iye wunu ni an atye, ibino to wunu i balwu. Gin te penye ni, "Kara yin i ŋa?" Yecu te dokkigi ni, "An a ŋat ame yam atittiwu cakere i agege. Atye kop apol me akoba i komwu, kede kop me aŋola apol. Ento ŋat ame oora en me ateni. An atitti lobo gin ame doŋ awinyo i baŋe." 25, 25. Ni giko oko i 25. Yeah. So, 25 okobo ni, gin te penye ni, "Kara yin i ŋa?" Yecu te dokkigi ni, "An ŋat ame yam otittiwu cakere i agege." Praise the Lord. Opak wunu Rwot atek. Praise the Lord. Opak wunu Rwot. What is the Bible saying? Jiri tye akobo ni ŋo? That Jesus said. Ni Yecu okobo. Jesus said like this. Yecu okobo ni amane. You will die in your sin. Ni yin ibino to i balwu. If you don't believe, ka pe iye wunu that I am he, ni an en aye abedo dano, you will die in your sin. Yin ibino to kom i balli apiri. They asked him, "Who are you?" Onwoŋo myero openye ni, "Yin i ŋa?" So that we may believe. Me wek wan oye doŋ, yin i ŋa? And he said, "I've already told you." En te kobo ni, "Akobbiwu oko con." What had he told them? Ŋo a en okobbigi con? That he is the Messiah. Ni en aye obedo Mecia. So he was saying, "If you don't believe that I'm the Messiah, ni ka yin pe iye ni an abedo Mecia, you die in your sin." Yin ito kom i balli apiri. Praise the Lord. Opak wunu Rwot. So what is the gospel? Doŋ apeny tye ni, jiri obedo ŋo? The gospel of the Bible. Jiri ame Baibul moko. Is what Acts has told us, 5:42. Mannono obedo gin ame Tic Okwena cura mere 5:42 okobbiwa. That Jesus is the Christ. Ni Yecu en aye obedo Kricito. The Bible Jiri kobo ni, was also written, onwoŋo daŋ obin ocoo, so that it confirms that Jesus is the Christ. Ni me moko ni Yecu obedo kom Kricito. Praise the Lord. Opak wunu Rwot atek. Can I finish with these words? Iyeya wunu me tyeko kun akobo man. If Paul, Ka onwoŋo rik Paulo, by inspiration of the Holy Spirit, alubere kede cuny, kite cuny Obaŋa onwoŋo tye atelle kede, has said these words, okobo man, that the gospel is the power of God unto salvation. Ni amut aber obedo teko me laro jo ame Obaŋa laro kede jo. And this gospel, Daŋ dok en amut aber acel-li, according to him, alubere kede kite en okobo kede, was lost 2,000 years ago. Onwoŋo obin orabo mwaki 2,000 okato aŋec. Because I never heard them preaching. Pien an pe awinyo ka jo-ni tuco jiri gira. Who is older than me here? Ŋa a mwaka mere dit kato oko an i kana? Mzee, you are older. Mzee, yin idit iloo oko. You think so? Itye moko? How many years? Itye mwaka adi? I am 66. Oh, you are older. Oh, yeah. En kono itye mwaka 66, oye ka ni adit iloe. Did you hear that gospel? Ame itye mwaka 66, ibin iwinyo jiri-ni ene, ame Paulo gi tye arabo i waŋ i waŋ? Awinyo ame jo akobo. That what? I heard when people are preaching, but I did not hear when that Jesus is the Christ. Yes, yes. He heard. I heard. That is the gospel by which you got saved. Mannono jiri ame yin ibino ilarre pire no. Yes, en gin alarre iye en no. And that is the gospel I happened to give my life to Christ. This man is lucky. Adit gum tye i kome. I came 2 years later than him. An en lanya i mwaka 2. 2 years later. En lanya mwaka 2. They had stopped preaching. Onwoŋo doŋ jiri ne doŋ otyeko tuc oko. They were preaching, "Believe in Jesus Christ as Lord and Savior, then you will be saved." Onwoŋo gin otuco jiri ni, ye i kom Yecu Kricito a Rwot ka iceko larri, yin ite bedo kwo. That's the one I received. Mano en an aye iye enno. Who received that one also here? Ŋa daŋ olarre kit kodi jiri no kane? Put up your hand if you received that one. Kom tiŋ ciŋi, pe itiŋ apwo apwo, tiŋ aber. He's the only one who is lucky. Te kobo ni adit kene en abedo gum tye i kome. And Paul said, Paulo te kobo ni, "The gospel that saves is Jesus is the Christ." Ni amut aber ame laro dano obedo amut aber ame okobo ni Yecu en aye obedo Kricito, en amut aber ame laro dano enno. That's the one which saves. Mano en amut aber a laro kwo a dano. That's the one that gives you a new birth. En amut aber ame mii nywal anyen. So, doŋ pi mano, while I'm packing my bags, acalo doŋ atye acoko guguna, I want to ask you, amito ni apenyi ni amane. Can somebody get saved without the gospel? Tye dano moro ame romo larre aboŋo amut aber? Can somebody get saved without the gospel? Tye ŋattoro ame romo larre aboŋo amut aber? Tye. If the gospel has not been there for 2,000 years, is there anybody who is saved? Ka doŋ amut aber obedo ape pi mwaki 2,000 okato aŋec, te kobo ni ŋat olarre nwoŋo tye? Pe tye? Not there. Pe tye? Yes. Pe tye. So we need to think about that. Ka itamo mano, apenyo wunu wek wi yamo, ka iŋi iye. Let us pray. Oleg wunu. Father, in the name of Jesus, who is the Christ. Apap, i nyiŋ Yecu Kricito ame obedo Kricito. I want to thank you for allowing us Amito ni apwoi atek me yeyewa to share from your word. Me wan inywako ni ya i koppi. I thank you for allowing us to see the gospel of the Bible. Apwoi atek me yeyewa kede waŋwa yabere me neno amut aber ame tye i Bible. Which you have yourself testified is your power unto salvation. Ame yin ikomi irabo kun imoko ni en aye obedo teko ame laro dano. May our hearts receive this revelation. Wek doŋ cunywa yabere me gamo kede ayab acal man. That we may truly become children of God. Me wek i ateni wan odok itino ame obedo me Obaŋa ikome. That we may truly not die in our sins. Me wek i ateni wan pe myero oto oko i kom balwa. But be saved from this dark world. Ento wan myero olarre i kodi lobo man acol wok-ki. By believing your gospel. Ame oye i kom jiri. We thank you for your Holy Spirit. Opwoye atek pi Cuny Acil Obaŋa. Who has been teaching us. Ame obedo pwonyowa teretere. We receive it with joy. Wan ogamo kede yomcuny adwoŋ kede lelo. Graft it in our hearts. Ote pito oko i cunywa. That we may live by it. Me wek wan doŋ okwo kun okwo pire. In the name of Jesus, i nyiŋ Yecu, who is the Christ, ame obedo Kricito, we have prayed. Wan doŋ olego man. Amen. Amen.